En 2021, segon un estudi deu Centre Nacionau deu Libe e de Ipsos, 81% deus francés que's desclaran lectors, ua baisha de 7 punts de percent respècte a las chifras de 2019. Mès los francés ne desdeishan pas per autant la lectura e los embarraments successius que pòden explicar aquesta diferéncia. Barradura de las librarias e bibliotècas, baisha d'utilizacion deus transpòrts dab lo teletribalh, las oportunitats de lecturas que son vistas amendridas. Dens ua epòca on èm negats de produits culturaus e se hornim ad aquò la baisha deu nombre de locutors, quin hèn las maisons d'edicions en lengas regionaus per subervíver? Quau ei lo lor aviéner? Que vam anar amassa a l'encontre de quate maisons d'edicions implantadas ena region Navèra Aquitània tà saber quin fonciona e quau ei lo lor espiar sus l'aviéner. Com la màger part de las maisons d'edicions, las dedicadas a las lengas e culturas regionaus que son sovent de petita talha. Essenciaument associativas, emplegant ua a mantuas personas, que's caracterizan per un engatjament deus hòrts qui pòt explicar la lor longevitat. Alavetz, que cau parlar prumèr de l'Escòla Gaston Febus, qu'ei ua associacion qui estó creada en 1896. E la revista Reclams, donc, qui ei ligada a l'Escòla Gaston Febus, qu'estó creada l'an d'après, en 1897. Mès qu'avem produccions, disem, de libes, mai o mens, desempuish ua quarantena d'annadas, de faiçon mei regulara. Per parlar de Novelum, Novelum qu'ei una associacion perigòrda, qu'ei membre de l'IEO federau, qu'exista dempuèi 1969. L'idèia de Novelum qu'ei de favorizar lo desvolopament de l'occitan en Perigòrd, desvolopar la visibilitat de la lenga, la socializacion de la lenga, l'edicion, lo talhièr de lenga. Bonjour Bernadette, bonjour Jean-Paul, coma aquò vai? Ça va? Merci. Federòp fuguèt creada en 1975 a Lion per Bernard Lesfargas. Bernard Lesfargas, alors, a la debuta, las edicions fuguèron creadas per lo federalisme, que Bernard Lesfargas èra un òme que s'ocupava de federalisme europèu. E puèi après, rapidament, fuguèt de literatura normala e mai que mai de literatura de lengas minoritàrias, coma lo catalan, l'occitan, e practicament, e quitament de berbèr, a editat de libres en berbèr. Per Noste qu'ei vielh, que data de 1960 totun, apitat per Lapassada, qui après, un còp sortit deu stalag, acerà, que digó, si soi tostemp en vita, qu'ei per'mor qu'avem podut parlar dab la lenga, qu'ei la lenga qui m'a sauvat. Donc, après, dab monde de l'IEO, que creèn, que bastín l'IEO deu 64. Que hèm totun, entre, lo mès baish que son 30 000 e lo mei haut 47 000 euros de chifre d'ahars per an. E puish que i a totun quauques subvencions qui baishan de faiçon regulara, mès bon, que n'avem totun drin. E puish qu'avem sonque ua secretària que pagam e qu'èm 15 a tribalhar a gratis. Se ditz que la lectura qu'interèssa de mensh en mensh la joenessa, qui ei totun la clau de l'aviéner de tota lenga. Lavetz, quin tribalhar per apressar aqueth lectorat deus libes? Per los jòunes, bon, qu'ei vrai qu'ei complicat, qu'ei complicat quitament en francés o benleu dins una autra lenga. Çò interessant, mas fau essajar de far quauquarren per i. Alors, i a lo tot pitit, alors, avem dos, tres libres, mas qu'ei pas pro. Sèm a pensar per lo moment a trabalhar coma un regent de Calandreta, aquí a Periguers, qu'a fach tota una perpausicion de revirada, e sèm a essajar d'editar tres, quatre, cinc libres per jòunes, que avèm vist, i aviá una operacion que s'apeliá Libre, organizada per l'OPLO, crese, e que i aviá tot plen de demandas fin finala. Alors, avèm un projècte per l'avenir de far quauquarren d'aicí, mas qu'es pas tròp, per lo pitit, pas tròp de perpausicion. Bernard Lesfargas disiá, i auriá un sol dròlle que s'interessariá a l'occitan, per ieu, seriá un grand bonur. Bon, donc, es un pauc çò que Federòp vòl ensajar de far, de manténer aquela dralha, e i a quand même quauquas joinessas que s'interèssan, i a de cantaires, cantaires joines que s'interèssan a la lenga occitana. Qu'avèm sites, qu'avèm tanben causas qui son dedicadas a la joinessa, coma un site qui s'apèla La Raton, La Raton dau Castèth, e que i a Actu Joen tanben, en ligam dab lo monde qui ensenhan, que son causas qui's hican chic a chic en plaça. De tota faiçon, abans, Per Noste que sortivan sonque libres entaus adultes. E puish un dia, que i avó director de Calandreta qui me digó, em poderetz arrevirar libres après que pegue aquò sus libres francés. Digó que, ah, Per Noste que hèm libres entaus adultes, vam ensajar totun de har quauquarren entaus dròlles. Lo problèma que i a color dins lo libre, qu'ei car. Aquiu que demandèi au Conselh d'Administracion, qui digó, bon, que'n haram dus o tres, pas mei, pr'amor ne podèm pas. E que cau díser que, quan venèm aus libraris, que ganham 1 euro per libre. Arrés ne son pagats, ni lo qui hè la mesa en pagina, ni lo qui arrevira, arrés. Qu'ei pr'amor d'aquò qu'arribam a har libres entaus mainats, sinon n'i arribarem pas. Que sabem que lo nombre de lectors que s'amenuda, mes quin se passa deu costat deus escrivans? E i a un equilibri auhèrta-demanda e quin son causits peus editors? Quò vòu dire qu'avèm pas tròp de mau per trobar dau monde en Perigòrd per escriure. I a dau monde que son capables d'escriure, que aiman escriure, e crese que belèu lo resultat dau talhier de lenga, que los talhiers de lenga son animats sovent per dau monde que saben escriure, e fan, balhan l'enveja d'escriure a dau monde novèu. E quò-quí, quò me plai. E crese que aquí que quauquaren que pas nonmàs de l'edicion, mas que quauquaren que nos permet de desvolopar la lenga. La causida dels editors es, bon, es un pauc de la volontat de Federòp, Federòp causís sos autors. Alors, l'autor se prepausa, bon, on estudia çò que lo monde an escrit, e donc i a una seleccion vertadièra, o segur. Se dejà dens la lectura en francés, e enguèra que se podré discutir, i a ua baisha dau lectorat, que n'i a ua mei importanta dens l'expression occitana, aquò qu'ei segur. Qu'ei per nos de còps tanben que, a un moment dat, monde qu'an pensat que caliá passar per l'escòla tà tornar balhar vita a ua lenga qui's moriva drin. Donc, la nosta tentativa qu'ei de convéncer monde que i a un patrimòni, quand disi patrimòni, causas, donc, qui son fixadas e ancianas, mes qu'i a ua creacion tanben de uei, qui vau lo còp d'estar coneishuda. Que s'apercebem totun que lo supòrt n'existeish pas shens alimentacion, que dise. L'alimentacion qu'ei, non podem pas acontentà's de tornar editar o produsir causas qui existivan, que cau tanben crear, escríver. Donc, essaiam de convéncer monde de perpausar tèxtes o de perpausar ajuda. Tà publicar un libre, que i a tot un tribalh tanben de, bon, de causida, mes de correccion, de verificacion, e qu'ei un tribalh enòrme, que demanda competéncias, donc que cau escrivans, e que cau tanben monde qui sàpian hicar en forma tot açò, donc qu'ei un tribalh. Qu'auem hèra de demandas, e quitament en francés, e que responem que hèm sonque gascon. Ben, quand lo monde es prepausan un libre, que vos demandam de vos enviar, e puish tot que leiem lo libre en question, e a l'amassada dau CA qui arriba, que discutim entre nosautes, tà díser si prenem, si ne prenem pas, si deuen passar la causa suu diccionari. A còps que i a hèra de pecas, me hèn passar dab lo diccionari ortografic, tot que s'adoba, voilà. Après l'estapa d'escritura, la difusion qu'ei primordiau entà auherir aus locutors literatura dens la lor lenga, mes que's pausa tanben la problematica de la difusion. Avem una vint, una trentenada de punts de venta en Dordonha, e ben, los libres se venden. Se venden, que vòu dire que i a un public per aquò. Jo crese que i a, jo sabe que i a una demanda, que los libres se venden. Si los libres se venden, que vòu dire que i a dau chaptador, o dau chaptaire, darrèr. Federòp n'a pas de difusion nacionala coma los grands editors. Federòp a de difusion locala e donc son quand même distribuits dins las librariás de Perigòrd, e même un pauc au-delà, si, si, i a un bon malhum de difusion dins las librariás, si, si, si. En utilizar, d'ua part, los navèths mejans, qui son mejans numerics, internet, sites. Desempuish quauques annadas que desvolopam aquestes utís, qui ne son pas tostemps aisits a manejar. Mes que sabem que i a monde qui, se ne tròban pas un site o se i a pas ua identificacion a quauquarren dens los utís modèrnes, que's van díser, donc n'existeish pas, o alavetz ne vau pas lo còp. Donc utilizam aquò, qu'avem sites. Tant qu'i avèva, disem, hèra d'abonats, un monde qui sabe on trobar. Se i avè un libre de publicat, ben, dens la revista que i avè un paperòt qui indicava la possibilitat de crompar. Adara que passam pus site, que sufeish de picar Escòla Gaston Febus o Edicions Reclams, e que trobaratz hèra de ligams. Qu'avem tanben liberets atau, qui portam a cada còp que's presentam dens salons de libres o de manifestacions. En fèit, la demanda que i ei, que's cau har conéisher e que's cau rénder disponibles tanben. Que i a ací la libreria qui ei ubèrta, per segur, après que i a lo site, pernoste.com, que i a hèra de monde qui crompa pus site, però que hèm pagar sonque 1 centime de pòrt. Donc qu'ei la lei que devem har pagar quauquarren, donc hèm 1 centime. E puish que i a los libraris, totun, qui crompan. Mes que diserí que ne hèm pas gran causa tà difusir, bric, mes que responen a ua demanda. Donc, com las calandretas, los pairs deus calandrons, las escòlas bilinguas e tot aquò. E de mei que i a escòlas bilinguas de mei en mei, donc que venem totun, que. Las maisons d'edicion ena region que son tostemps nombrosas e plan activas. Quitament se's pòt notar ua baisha de lectors, los locutors que contunhan de crompar literatura en occitan. Mes las estructuras qu'an de hèr cap a dus desfís deus màgers: interessar la joenessa e ganhar l'atencion d'ua populacion de mei en mei virada de cap au numeric, dab ua mejana de 5 òras cada dia davant los telons. A nosatis de tribalhar amassa aquiu dessús, crompar e legir, qu'ei tanben un acte militant.